Dünnäyı gözelleştirecek masallar. Suat Turguttan İilik aacı masalları. Paylaşmak. Karımca hem Ţır-ţır böcää. Bin bir çiçeklän donaklı bir tarlada bir çalışkan karımca vardı. Her gün erkendän kalkardı da işinä bakardı. İmelik, yakacak hazırlardı. Onun dostu Ţır-ţırsa muzıkacıydı. Pek gözäl türkülär çalardı. Her sabaa seläm verip halını hem saalıını sorardı. Sabaa hayır olsun, sevgili Ţır-ţır. Gözäl türkülerini seslemäk beni pek mutlu eder. Çok saa olarsın, sevgili çalışkan karımca. Kolay gelsin sana. Karımca bütün günü işlärdi. Ţır-ţırın şen türkülerini sesleyeräk işini haveslän yapardı. Yuvasına imelik taşıyardı. Onnarı tertipleyip kaplara erleştirärdi. O, suuk kış günnerinä hazırlanardı. Gelecäni düşüneräk hazırlık yaptıı için kendindän emindi. Gecä olunca işini gözäl yaptıı için raat mış-mış uyuyordu. Günnär biri-birini koolardı. İlkyaz kendi erinä yazı braktı, yaz vakıdı da erini güzä verdi. Bölecä kış zamanı geldi. Karımca bir sabaa uyandıynan görmüş, ani herersini kaar kaplamış. Çabucak küçük sobasını yaktı. Mutlu ısınarak birdän-birä Ţır-ţırın artık türkü çalmadıını esap aldı. Şüpä içindä dooru Ţır-ţırın kapusuna etişti. Üç kerä kapunun tokmaana urdu. Ţır-ţır kapuyu açtı. Pek halsız hem küsülü görünärdi. Seläm, sevgili dostum. Nedän senin gözäl türkülerini işitmeerim artık? Senin türkülerin beni pek mutlu yapardı. Ţır-ţır biraz küsülü, biraz da utanarak cuvap verdi. Kışlık imeliim yok. Karnım pek aaç. Onun için şansora türkü çalamêêrım. Karımca Ţır-ţırın durumunu annayınca gülümseyeräk onu evinä teklif etti. Kahırlanma o kadar. Benim gerää gibi imeliim var. Bölä deyeräk onu raatlattı. Dolabın setleri imelik doluydu. Karımca Ţır-ţıra en gözäl imeliklerindän bir sofra kurdu. Bän vakıdınca davrandım. Bu günneri düşüneräk bol-bol imäk hazırladım. Seninnän o imekleri paylaşacam. Şindi sana etecek kadar imelik hazırlayalım, bilä onnarı senin evinä taşıyalım. Ţır-ţır karımcanın bu iilik dolu yaptıklarına pek sevindi. Seni nesoy şükür edeyim, hiç bilmeerim. Bölä söleyeräk duygularını belli etti. Önemli diil. Sän benim hem komşumsun, hem dä dostumsun. Benim komşum, dostum aaçkana bän nasıl raat uyuyayım? Hem senin gözäl türkülerini işitmäk beni mutlu eder. Bu üzdän bän dä sana çok şükür ederim. Bölä cuvap verdi karımca. Dostun olarak sana bir tekliftä bulunayım mı? Sordu Ţır-ţır da dedi. Bän şükürlü bunun için olurum, dedi da karımcanın söleyecek laflarını dikkatlı seslemää başladı. Sän bir yandan şen türkülerini çalarkan, öbür yandan da gelecäännän baalı işleri yapabilirsin. En azdan suuk günnerdä lääzım olacak imelikleri hazırlayabilirsin. Eer yarınkı günnerimizi düşünmärsäk, güç hem kahırlarlan karşı gelebiliriz. Bölä deyip, karımca sözlerini tamamnadı. Ţır-ţırsa ama ölä dä bu duruma düşmemäk için karar almıştı da karımcaya dedi. Sevgili karımca, pek dooruysun. Bu nasaatını esapa alacam. Bundan sora bir taraftan türkü çalarkan, öbür taraftan da gelecämi düşüneräk hazırlıkları yapacam. Karımca bunnarı dedi da iilik yaptıı hem sevindirdii için komuşusunu sevindi. Dostu Ţır-ţır da akıllı hem iilik dolu bir olduu için taa da mutlu oldu. Böleliklän günnär günneri genä kooladı. Kaarlar eridi, topracık kaarların suyundan beslendi. Sızıntıcıklar şırıldadı, derelerä karıştı. Suuk günnär erinä ilkyaz havasını braktı. Uyuyan dolay uyanmaa başladı. Büümnerin dä toprak altında saklanan toomnarı filiz sürmää başladılar. Karımca havalar ısınınca yuvasından çıktı. Dolayın gözelliinä mayıl-mayıl baktı. Birdän-birä Ţır-ţırın türküsünü işitti. Dönüp baktıında gördüü tablo onu taa da mutlu etti. Ţır-ţır hem türkü çalardı, hem dä işlärdi. O yaz karımcaylan Ţır-ţır ikisi birliktä işledilär. Ondan sora genä suuk kış günneri etişti. Bu kerä Ţır-ţır karımcanın kapusuna geldi. Yazın Ţır-ţır aaçlardan aaç balı toplamıştı. O balı karımcaya baaşladı. Karımca bu balı seftä gördü. Ţır-ţır uçabildii için aaç balını üüseklerdän esapa almıştı. Ţır-ţır karımcayı kendi evinä teklif etti. Karımca Ţır-ţırın evinä girincä şaşa kaldı. Bizim Ţır-ţır başka çekirgelärlän bir muzıka grubu kurmuştu. İi ürekli karımcaya konţert hazırlamıştılar. Muzıka seslerini işidän başka komşular da meraklanmışlar. İzin alarak birär-birär kapudan içeri girdilär. Bölecä hepsi birliktä Ţır-ţırın eni türküsünü seslemää başladılar.